Bia kɛ mal kä Nas Vision TV. Ce̱tkɛ mɛn la kɔn a lɛ ni wun. Mi ji̱ ram mi yuk channel mɛn, mut kɛn kɔn rɔ jɛ dan. Nɛmɛ ɛ general update. Mi ji̱ ram yuk channel kɛ nhiam, gɔrɔ bi subscribe kɛ nhiam, kiɛ bi ji̱ share kɔ ba jɛ mat kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛlɔ̱ŋ. Share, support kɛɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mi dee jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ku yɛn a support yɛn kɛ diɛl ti mi di̱i̱t. Nɛmɛ gurɛ bi ja share kɛ Facebook du, bi share kɛ group mi mɛrɛ diaal kɛ tekɛ thin. Ko ba lɛri tɛn tuɔk bikɛ pa kulɔ ŋɔl a leŋkä. Ɛn mɛ gurɛ bi ca lɛri. Jɛn gurɛ bi lan a lɛs ko in wɛr kɔn diaal bikɛ information kula jɛ kɛn. Täämɛ ni, ti kɔn rɛy ko̱r mi di̱i̱t ni kɛ tuk dee mi ŋäc kɔn ni kɛ 2013 up to now. Ɛnɔnɔ. Ŋäc kɔn ti tuɔk rɛy ko̱r mɛni, ni kɛ 2013, kä ni kɛ ta, ŋäc kɔn kä, ɛnɔnɔ. Kɔn ni ti naath kiɛ kɔn Nuaar. Ala budget kiɛ ala fake nɛni tɛn ca näk, population ca näk ni kɛ 2013 up to now. Population mi di̱i̱t kiɛ ni ti ŋuan. Kä ŋotdɛ ci politician kɔn cikɛ mir. Nɛmɛ ɛn mi go̱o̱r ɣöö cɛ rup go̱o̱r kɔkɔn. Ɛnɔnɔ. Cɛ go̱o̱r bɛ rup go̱o̱r. Ɛnɔnɔ. Rup go̱o̱r kɔkɔn. Ɛn ɣöö ti ko̱r online thin, ca thin. Ko̱r online ca ja pin. Ɛnɔnɔ. Dee kɛ propaganda ni lat. Dee kɛ wä ci ni na jɛ gua ci ni ŋulɛ ni ŋulɛ ni yɛn bä dee in kɛ lɛl bä. Ɛnɔnɔ. Ci dɔrɔ dee in kɛ lɛl. Ɛnɔnɔ. Lɛ na ra juc online thilɛ riɛk. Ɛnɔnɔ mɔ, ko̱r online bia rɔ defend. Wä mɛn kɔlɛ ben kä yɛn, wä mɛn nhiam. Ala yɛn ni tin jɔɔc yɛ kulɛ cuɔ̱ŋ ki kɛɛl mi cia wä mat. La nyɔk a kulɛ wä ni yɛn nyɔk lɔ kui̱ la bɛl rɔ dun a nyɔk. Ɛnɔnɔ. Yɛn ni tin ci kulɛ cuɔ̱ŋ kä thaay kɛɛl bia kulɛ nyɔk bɛl nyɔk. Mi la jɛ run a nyɔk. Yɛn ni tin la cuɔ̱ŋ yɛn ni tin as. Mɛn dee lar yɛn tɛ wä mi cin ti kä thaay ko nuɔri ca nɛk. Cu nuɔr mi dɔŋ cu kɛ bɛl ɛn. Ko mɛ lat mɔ mi cuŋ a kɛɛl kɛ nuɔri. Kɛɛl lat ni wä bɔ ca nuɔri dee nɛk kɛɛl kɛ mɛ lat wä ca nuɔri dee nɛk ɛn. Cu jɛ bɛl. Pɛlɛ. Ɛnɔnɔ. Tekɛ ta̱a̱dɛ. A ruac kɛ ruacdɛ. Ko ŋot ɛ jɛn agenda kɛɛl ɛn rɛ. Ko ɛnɔ, ko mɛ lat yɛn ɛ kɛɛl. Cieŋ ci ram yɛ wä tuɔk kɛ tuk mi göl, kä ci ŋak wä tuɔk kɛ tuk mi göl. Bia ŋa̱c yɛ wä tuk ni wanɛ kɛ göl. Ɛnɔnɔ. Nyɔk puɔ̱ny, ram ɛmɔ bia lo̱ŋ ram mi jiääk mi lo̱ŋ yɛri mɛ lät yɛn ɛmɔ. Ɛnɔnɔ. Jɛn bia guic jɔn yɛ jiääk. But ram mi ruac ni jɛn, palä ja a ruac. Tet kɛ mi ci kɔn nɛ kɔn te cɛ thia̱c, ci kɔn kɛ päl ɛ kɛ thia̱c. Ɛnɔnɔ. Ɛnɔnɔ kɛ ci kɔn kɛ päl ɛ kɛ thia̱c mɛ ram mi kui̱c mi latdɛ ji̱ dan bä. Palä ja bä a te kɛ kui̱c mi latdɛ. Ɛnɔnɔ. Cuc ɛ päl mi cakɛ tɛ ɛ nhɔk ɛ wee can wee dee yak tet kɛ mɛn. Mi lo̱k ɣöö can wä dee yak ce̱tkɛ mɛn, lo̱k ɣöö can wä dee yak bä. Ŋot agenda dun kɛl. Bi jɛ pal bä. Bi jɛ pal bä ko agenda dun kɛl. Agenda kɔn a bi jɛ wä ja̱ŋ mi la lɛn a lɛn wä ja̱ŋ te kɛn mi cɔal kɛn kɔc, kɛn kɔc wä agenda kɛl, but rɛy lɛn mi dɔŋ guɛl na thin, dee na guɛl lɛn, but ŋa̱t yɛ kɛl, agenda kɛl. Agenda lar yɛ na mɔnɔ, bia tekɛ mal bi lun yɔk. Ta cɔl cɛ guath mɛ rual na thin. Cu jɛ pär wi̱i̱ bi subscribe, bia tekɛ mal.